Nakwambia. Game imekuwa fiti. Imekuwa fiti, tumecheza to our best, tumetoka mbali hadi finali. Kukua finali si mchezo. Tumejituma, isipokuwa tu hizo mistake kidogo tu, tungechukua hii stuff. Game ilikuwa ngumu, lakini tumeweza kujikakamua na tukaweza kuibuka mshindi. Na nimefurahia sana kwa kuwa wasichana wamejitahidi. Angalau sikuwa nasema ati, like, ni rahisi, but God made it happen, yeah. I'm so happy and I'm so proud of my girls. Ningiuga tournament ino ya Njoki wa Njeru ni yavota kuva eritu etu nafasi ya kuji express, na preparedness iria turai nayo yetu irai sawa, nundu kuma the whole of this year tukoretwe tugika zoezi wega, and iria tournament ino iraumire, nio turocire kanya kau tukimenya ava nwanya tu win tournament ino, tugerie uria wonthe tukuvota tu win tournament ino.